À tout le monde, ou bien bonsoir. Nous sommes dans la région administrative de Labé, notamment nous sommes à Labé Centre. Bah, je pense que nous sommes à Daka, hein, et je suis en compagnie des membres de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Je sais pas trop si vous vous rappelez de cette maman. En tout cas, on va revenir un peu sur la petite histoire. ABD, je pense, vous allez bien ? Ça va, ça va ? Oui, ça va, Maria. Tu vas bien ? Ça va, alhamdoulilah. Allez, ABD, ça va ? Ça va, oui. Bien, merci. Est-ce que tu peux revenir un peu sur l'histoire de la maman ? Oui. Ok, en fait, merci beaucoup. D'ailleurs, on va saluer tous ceux qui nous suivent, et partenaires men ɓen fof. Haray ko fewti e ɓen neeniraaɓe men ɗo, ko fii ɓe hewtini en e Daaka ɗo. Ouais. Donc, en quelque sorte, ɓee ɗo fii ko fewti ɓe kon, haray ko ko humondiri e situation fewtuɗo ɓe. On anndi e saaji feƴƴuɗe e yewtude maɓɓe, ɓe heɓi accident. On accident non, c'est le fait que ɓe yawno e ɗaɓɓugol nete ka Fulawa, Jonfo ka meɗen. Haray anndi tan e moodi maɓɓe woni ko feƴƴini, ko kamɓe paykoy koy ɗum wondi. Hari ɓe yehi ɗaɓɓangol paykoy koy ko koy ñaama guure maɓɓe. Ko nete non ɓe yawnoo ƴawgol. Ɓe ƴawi dow ton, ɓe yani. Ɓay non ɓe yani, ɓe doƴƴiti ka cate leɗɗe. Haray ɓe heɓi ella ka tere maɓɓe suuɗiiɗe. Haray tippude e ɗum, tawi tigi tigi on situation alaa wono wa'a. Yes. Ka sakkitoɗum ɗo, tawi ɓe waawataa hay huɓindaade bawle maɓɓe ɗen. Ka ɓe woni ɗo ni, haray ko couche ɓe wattata. Parce que ɓe alaa feere wano pampers e ko nanta sifa muɗum. Haray ɓe huwi faabo e meɗen, enen ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Harde nden gila maɓɓe sifi no ɓe wondiri non e nden nawnaare. Naɓuɗen ɓe ka laptaan, haray fewndo o saa'i ɗo. Suusali sonde on tawi ɓuuti gasde tani. D'accord. Donc, ko sonde ɓe woni waɗande ɓe fii ko fewti ɗo bawle ɗen. Oui, justement, haray ko annditingol non, ko ɗum waɗi ancien sonde place, parce que docteur jo haanno ɓe kippude on hari o alaa ɗo. Exactement. Il faut préciser la partie parce qu'on avait déjà renvoyé à l'hôpital, hein. Docteur Kindi, il était parti à la Mecque. D'accord. Donc, il n'était pas là. Donc, il fallait attendre son retour, kanko médecin chef on, au niveau de l'urologie, fii yiltintingol ɓe pour une nouvelle fois, fii no ɓe waawa waɗirde suivi de traitement maɓɓe on. Donc, ɓen ɓe waɗan ɓe sonde haa o arta quoi. Donc, c'est un peu ça. Kono woni, de toute façon, hari hajju wiwama, hein, mais de toute façon, nodduno hari ɓe alaa ton, ɓe holli jooni après un mois de repartir avec elle. Donc, on va revoir comment aussi retourner avec elle à l'hôpital. Mais néanmoins, parce que nous ont informé qu'encore elle a des enfants, et parce que koy alaa ko ñaama, et les éléments de l'ONG de Labé m'ont déjà parlé de la situation. Donc, aujourd'hui, nous n'avons pas tardé, et nous avons décidé, bien sûr, d'envoyer les denrées là. Fii jonnu ɓe, ɓe heɓa ko ɓe. Na, wey, tendilaaji ɗi. Heɓe ɗi fof e bureau. Na. Ɗon e jam? Eyi. No hayfi? Eyi. Ko honno maakete ɗon? Ko Adama Sira Jallo. Yo, ko e honto? Ko Jonfo. Madina Pureya. Jonfo. Eyi. Awa on tini? Piiji ɗin ko seeɗa seeɗa men warrata. Awa, awa, awa. Haray hannde ko maapini men ko nawnaare mon nden taw. No woni? Ko si ɗum ɗon iwi e mon, meɗen waawi kan non darnande on hay suudu si no Alla no muuyi. On anndi Alla no waɗi barke e amen. Kala ko men meemi, Alla no waɗde barke mum. Menen kan na doole men mari, ko barke jokki men. Awa, awa. Ko julɓe Alla ɓe woni wallitaade men. Jooni ɗum ɗon haray représentant men ɓen gaaɗe, ɓe waaway ndaarde ko men waawata waltoyde on après. Mais fii hannde on ɓay ɓe hollitii men wonndema hiɗon duwa yiltitaade ka laptaan. Haray ɓe holli kadi ñaametee hiɗon hatonjine fii paykoy koy. Haray ko ɗon si ɓe ngaddani on o saaku ɗiɗi maaro ɗo. E o bidon nebban, e saaku basalle, e ndobbo, e lobo diya. Haray ko ɗum woni ko men hewtini ɗo hannde, nani? Haray ko fii nafaka paykoy mon koy ni. Haray noon ɗii ɗoo mbuuɗi ko woni ko men solani ɗii ɗoo, ko partenaire ɓe amen wonɓe France. Ɓe holle, ɓe maake Madame Rougiatou. Ɓe neldi men ɗii ɗoo mbuuɗi. Ɓe innaali yo men jonnu on onon. Il faut préciser. Kono ɓay haray ɓee ɗoo holli men, haray onon kadi ɗon hatonjini. Men inni jooni men addir sadaka on ka mooɗon ɗoo. Haray ko teddugal e mooɗon. On nani? Allah ko amin. Elle souffre énormément. Donc, on tini bawle ɗe no jippaade suñu maɓɓe, ɓe walaa waade kuɓɓugol. Na? C'est quoi ɓaawo gongon, c'est-à-dire? D'accord. Wow. C'est compliqué, hein. Le lundi, vous partez avec elle à l'hôpital. Donc, musidɓe, ɗon faala ɓe wallitaade julɓe Alla, wallital ɓen fof. Si feere no woodi, wallitee men. Min non min naɓira ɓe ka laptaan. O nani wurugo ñande ɓe alaa huɓindaade, wurugo tosogo ɓe alaa huɓindaade. Donc, c'est vraiment compliqué. Wata daraade sineeɓe. Awa. Jooni Biro, wakkile yaw joɗɗo, nani? Jooni on jaaraama, hino ɗo maaro kon, e hino ko fewndi kon ɗo. Jooni aɓe, c'est ça. Nani? Awa, merci. Merci. Elle n'a qu'à partir une transaction. On va envoyer ça. Attendez, vous allez envoyer ça là-bas. Là-bas, c'est bon. C'est bon.